Сайн байна, нүхэдүүд! Энэ үдэрнүүдтэ зарим эдеэ хоолой газарнууд нээгдэжэ эхилбэ. Тиихэдэ заримань һаяар лэ ажаллажа эхилхэгүйл байна. Олон зониие суглуулжа үнгэргэдэг хэмжээ ябуулганууд энэ һара соо үнгэржэ эхилхэгүйл бии юм. Тиихэдэ таанадта бултанда танил зүжэгшэд, артистнар мүнөө ажалгүй байна. Заримань шэнэ аргануудые зохёожо үзэнэ. Тэрээн тухай мүнөөдэр бидэ тодорхойгоор Алексей Раднаев, Зоригто Жугдуров, Ласалма Протасова гурбантай хөөрэлдэбэбди. Харая. Дорогие друзья, вторая ежегодная спартакиада выпускников Аргадинской средней школы. Аргада! Алексей Раднаев баяр ёһололой хэмжээнүүдэй хүтэлэгшэ, хатаршан, блогер. Карантинай үе ерэхэдэ тон анхаралтайгаар байдалда хандаа, гэр бүлэтэйгээ гэртээ байжа, олониие анхарал татуулаа. Харин һара шахуу соо ажалгүй байһанай һүүлээр саашаа шэнэ аргануудые олохо хэрэг гараба. Иигэжэ дархалха абьяастай абынгаа хэрэгсэлнүүдые барижа, гартаа уран дүү хүбүүнтэйгээ нэгэдэжэ, Алексей түмэр хаалгануудые хэжэ эхилбэ. Нэн түрүүн хүндэшэг байжа, мүнөө долоо хоногто гурбан хаалга хэдэг болоно. Алха баряад микрофон баридаг шүрнэ. Һанаа же микрофон бэ? Ты чё, вообще, һанаа. Һанаа гэжэ, состояние такое, знаешь, мүнөө энэ пандемия хүн же болёод ябаха бшуу даа. Зарим же бүри залхуураад гарахал энэ даа. Залхуу же бүри залхуу болохо. А тархитай зоншни, юумэ шэбшээн зоншни яаха, юумэ олохо юм бэдэржэ. Тиигээд эндэ тэндэ юумэ бэдэрхэлээрээ шэбшэхэ лэ хиш тархи, түргөөр шэбшэхэ лэ юумэ. Тиигээд заримань харанал, гэртээ гаранашьегүй. Үдэн доро лэ бодоод пособие абаад хэбтэнэ. Тиигээд намда... Ши пособие абаабши? Намда хэлэнэ, пособие абыт гэн, тиигээд би тиимэ юумэндэ бэридэггүй же. Бэеэрээ, гараараа хэжэ, алхажа бага удаа ябахаш. Тиимэ юумэ болоо юм тэрэ хэш, тиигээд. А путинский бэшэ гү тиимэ? Путинский унаа, үстэр унаа. Тиигээд путинский унахадаа унаа, тиигээд путинский байгаа юм даа, багшуулаа, тиигээд. Хубсаһа хунарыень абаха, жэшүүхэ юумэ абаха, тиигээд. Тиигээд тэрэ путинский нэгэ мүнөө түлөөд, тиигээд дууһаа, тиигээд. Да. Дахин хэзээ гараха юм, мэдэхэ юм гү, тиигээд. Тиимэ юумэ... А болохо юм гү? Хэзээ юумэ болооб нэгэ? Бэедээ, бэеэрээ Путин болоод ябана гү, тиигээд. А хэзээ эдэ үшхэрэгэн байгааг, нэгэ сошо юу болохо бэ, хэшэхэ бэ? Һара соо һуугааб гэртээ. Һара соо нилээн һуугааб бэшэ. Алло, хүн сэнжэ. Алло. Здрасте. А где у вас? А, там у вас выйдет 23,5. Доставка с установкой, полностью комплект. Под ключ. Да, всё входит. Хоёр мянгата нэгэ бүтэн хаалгань үндэршье бэшэ сэнтэй. Харин мүнөө энэ сагта яһала туһаламжа болоно. Алексей тиихэдэ иимэ саг ерэхыень хэншье мэдээгүй, бэлдээгүйшье байгаа гэжэ тэмдэглэнэ. Тиихэдэ саашанхи түсэбүүдынь лэ баһал манарынги. Харин мүнөөдэрөө үшөө нэгэ ажалшание абаха бодол байна. Аргатай зон аргатай гамирэ, тиигээд. Гартай хүлтэй хүн, инструмент бии хүн бэеэрээ хэжэ ябуулха юм гээд, тиигээд. Instagram байна. Instagram соо яахаш, эмшэ реклама хаяхаш, тиигээд. Авито юумэ дээрэ реклама хаяад, тиигээд. Хүн зониинь, яһала нөө, зониинь. Алексейн нүхэр Зоригто Жугдуров баһал албан ёһоор ажалда ороогүй, гансал хүтэлэгшын хэрэг хэдэг хүн. Эгээл түрүүшын хуримань март һара соо үнгэрхэ ёһотой байгаа. Салин мүнгэниинь лэ тиимэ баяр ёһололнуудһаа дулдыдана. Харин пандеми болоходо хэдэн долоо хоног соо ажамидарха мүнгэтэй байба гэжэ хөөрэнэ. Тиигээд кредит зээлнүүд дүүрэн, үхибүүдээ тэжээхэ хэрэгтэй. Эгээл хурдан лэ ажал эдеэ хоол зондо зөөхэ хэрэг байба. Кредитээ түлэхэдэ хашхин. Ажалда нэгэл оробоб даа, нээрээ, нэгэ курьерство гээд. Ну, минии нүхэр хүбүүд кафе «Шулэндо» гэжэ барьдаг, тиигээд сеть кафе. Тиигээд намда предлагал, ну, ажалыш даа, ну, в принципе, между делом гэхэ юм гү, так. Тиигээд нэгэ үдэртөө нэгэ мүнгэ абаал байна. Ну, тиигээд примерно кредитээ хаагаал, тиигээд мүнөө иигээд Аха руугаа ошоод лэ, тиигээд хозяйством буду заниматься, тиигээд, ну, нажартаа гээд. Эдеэ асаржа үгэхэдэтнай хүн зон танина, танина? Танина, танина, нээрээ. Тиимэ болоо, минии залуушуул, манай августын, хэзээ даа, 8 августын түрэ байха. Аха. Тон зугаадаха хүн. Тиигээд тэрэ залуушуул намайе таняа. О, манай ведущий курьер болоо. Тиимэ саг ерэхэ, тиимэ муу саг ерэхэ гэжэ һанаа гүт? Тиигэжэ мүнөө Зоригто хүдөө нютаг руу ябахаяа шиидэбэ. Энэ дамжуулга хаража байхадатнай тэрэ Ахын аймаг руу замда ябажа ябаха ха. Тэндэ хадам абадань үнеэдэй, һарлаг хайнагуудай хэдэн толгой бии юм. Тэдэниие олон болгохоёо Зоригто зорибо. Энэ жэлэй дүүһэтэр лэ байдал һайжархагүйл гэжэ тэрэ айна даа. Юу хэхэб даа, нээрээ, ну, делом надо всё-таки заниматься параллельно. Хоёр-гурбан ажалтай. Тэрэ же между делом, нээрээ. Видишь, всю душу, тиигээд, ну, все мысли, тиигээд, хуу отдавал, нээрээ, түрэ найртаа, нээрээ, чтобы прошло хорошо, весело, красиво гээд. Сорок соо, Ахада хам, нээрээ, хуу залуушуул ерээд байна уже. Хуу, нээрээ, Москвагаа, Санкт-Петербург, хуу ерээ гэртээ уже хуу, ну. Нээрээ харахада, ну, нээрээ, бусажа ерэнэ, нээрээ, хуу городһоо уже. Ну, пенсидэ гараад лэ хуу лучше деревнидэ хэбтэһэн дээрэ, чем город соо гэнэ. Тиимэл юутэй байна. Как сказать, порядок. Байдал. Байдал, но. Та тиигээд пенсидэ гаратартнай, тэндэтнай уже толгой олон боложол байха. Олон, олон боложол байха, но. Хорошо. Ласалма Протасова, Ольга Ломбоева хоёр һүүлдэ хоёр жэл соо Улаан-Үдэ хотодо баяр ёһололнууд дээрэ мэдээжэ зүжэгшэд боложо, тэдэнэргүй нэгэшье буряад түрэ, арюулган, милаан үнгэрдэггүй болобо. Хажуугаарнь Ласалма хүтэлэгшын ажал хэхэ, театр соогоо тайзан дээрэ гараха. Харин иимэ байдалда хадаа олон лэ түсэбүүд эбдэрээ гэжэ хөөрэнэ. Гэр соогоо заһабари хэжэнэбди, тиигээд оролтомнай гэнтэ баһа тэрэ талаар, хахад оролтомнай оройдоо зогсошоо. Тиигээд тэрэ талаараа би баһа өөрөө хажуудаа ондоо юумэ хэдэг юм би, яг оёдол. Тиигээд тэрэмнай яһала урагшатай байна, тиигээд тэрэнээ хэдэг байнабди. Тиигээд арай хүндэл юм ааб даа, юундэб гэхэдэ, зарима зоной, юун, уг ажалынь хадаа ганса тэрэ хүтэлэгшын ажал байгааша ааб даа. Тиигээд тэрэ зогсошоходонь баһа хаанаһаа, хэнһээ эрьелдээд мүнгэ эрихэбши. Тиихэдэ «Не беспокоить» гэһэн багахан үйлэдбэри нээжэ, зүжэгшэн багаһаа хойшо оёхо шадалтай, дуратай аад, унтариин хэрэгсэлнүүдые бүтээжэ эхилбэ. Карантинһаа урид долоо хоногто нэгэ бүтээл худалдагдаха, мүнөө хадаа хоёр-гурбан болоно юм. Захяалганууд олон боложо, хажуудаа үшөө нэгэ оёдолшониие абаха хэрэг гараба. Тиигээд бязь 2100-һаа эхилээд, полутораспальный тэрэ, юун, нэгэ хүнэй багтадаг орондо. Тиигээл саашаа тиишээ дабаад ябадаг. Тиигээд даб дээрээ хуу гэртээ оёдог. Тиигээд ерээд лэ хуу маскатаяа, юутэеэ ерээд тэрэ бүдөө үгөөд лэ, тиигээд лэ бүдыень абаад лэ гарадаг. Тиигээд оёһон юумыень, тиигээд гэртээ ерээд, газаа нэгэ сутка хонуулаад, оруулаад, тиигээд тэрэнээ хуу хараад, оёдол юухэн, юун, интервьюгаа, юун, замечание хэхэлээ, тиигээд яадаг. Яг тиимэ дүтэ бэе бэетэй гэжэ би баһа дурагүй. Яагаашье һаа, эдлэгнай баһа наһатай, абамнай байна, тиигээд тэрэн талаар баһа харюусалгатай. Зүжэгшэд, соёлой ажалшад, уран һайханай ажалай гү, али бэе дааһан зон ямаршье үе сагта хамгаалтагүй болохоор лэ байна гэжэ тэмдэглэхээр. Зүжэгшэдэй хэлэһээр, ехэнхи зон бэедээ лэ найдаха ёһотой болоно юм. Харин лэ шадал бодолтой зон ямаршье бэрхшээлнүүдые дабажа гараад, нүхэдтэ жэшээ болоно. Хүтэлэгшэ гээшэтнай сэхыень хэлээ, хүнгэн ухаатай хүн хүтэлэгшэ болодог гэжэ би һанадаг. Тиигээд эрьелдээд нэгэ ондоо юумэ зохёогоод лэ байха яагаашье һаа. Сэхыень хэлэел даа баһа, будаан тиигэжэ бэе өөрыгөө хайрлангүйгөөр сэхыень хэлэхэ болоо, хүтэлэгшын ажал гээшэмнай тиимэ бага салинтай ажал бэшэ гээшэ ааб даа. Яһалахан абадаг гээшэ даа, тиигээд хүбүүд хүн гээшэмнай баһа олон дахин хүдэлдэг. Тиимэһээ иигээд карантин хэды һара болоо? 3 һара болжо байна гү, мүнөө карантин? 3 һара болжо байна. 3 һара соо яг тиигэжэ үлбэржэ үхэшөөшье бэшэ юм байха. Тиигээд эдээнтнай 3 һара болоод, эдээнтнай 4 һара болохо гү даа. За, мүнөө сезон үнгэрөө гэлэй. Тиигээд саашандаа ажалдаа гараха юм. Тиигээд ажалдаа гарахада хэнһээшье һайнаар амидараад лэ байха. Һүүлэй үедэ буряадууднай өөрыгөө буряад гэжэ хэлүүлхэеэ эшэхэеэ болижо, омогорхожо эхилдэг болобо. Буряад хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ байхада, буряадаар дуугархада, буряад хубсаһа хунар оёходо, зэмсэгүүдые барихада хүндэтэй болобо. Тиихэдэ буряад тату гэжэ баһал нэгэ зүйл бии болобо. Хэр мүнөөнэй залуушуул тиимэ хэрэгтэ бэлэн байнаб, энээн тухай манай зугаа. Хүн гээшэмнай ехэл онсо илгаатай байха дуратай, бусадһаа илгаруулхада оролдодог. Тиихэдэ нэгэ иимэ хэрэг тату гээшэ болоно. Би хадаа 10 жэлэй саана иимэрхүү нэгэ зураг бүтээһэн байнаб, харин мүнөө хадаа буряад маягтай татунууд ехэл олондо һонирхолтой болжо байна. Энээн тухай манай нүхэд. Буряадта энэ үүсхэл һаял эхилжэ байна. Тату хэдэг зон биишье һаань, харин буряад-монгол маягтайгаар хэхэ зон үсөөн. Чингис Бадмаев 2 жэлэй саана тату хэжэ эхилээ. Теэд һаяхан лэ хахад жэлэй тэндэ Илья Ивановай Буха ноёной зурагые хэхэ гэхэдэнь, энэ сэдэбээр һонирхобо. Илья хадаа олондо мэдээжэ залуу, блогер, хүтэлэгшэ, өөрынгөө түрүүшынхиеэ томо бүтээлээ Буха ноёндо зорюулба. Би гороскопоор Буха. Тиигээд Аха нютагта Буха ноён ехэ юм. Жааханһаан баабаймни хэлэдэг һэн, что Буха ноён манай угай эзэн. Тиигээд жааханһаа ехэ болоходо толгой соо ходо Буха ноён гэжэ эгээл шанга бурхан. Тиигээд би дань почитания. Самая большая проблема в татуировках — это то, что через года, через время прожитое, многие татуировки уже кажутся, типа: «Ну, что я за имбецил был, набил такой ужас». Вот как там все мои татуировки, которые сейчас есть, помимо новой, они все такие мысли несут: «Ну, что я был за дурак, типа, набил?» Я уверен, что вот с бурятской символикой мне никогда не будет за неё стыдно, за эту татуировку. Потому что я всегда останусь бурятом. Харин лэ буряад зондо ехэнхидээ тату хэхэдэ хүндэшэг, боро арһатай зондо будаг ондоогоор харагдаха, тодо бэшээр. Тиимэһээ һайнаар бодожо зураг абаха хэрэгтэй, харюусалгатайгаар бүтээхэ болоно. Буряадаар дуугардаггүйшье һаа, буряад сэдьхэлтэй байха хэрэгтэй юм гэжэ Чингис хэлэнэ. Харин тэрэниие һаяхан лэ ойлгобо. Тиигээд лэ нүгөө талаһаа ондоо нютаг гүрэнүүдээр ябадаг, тату хэдэг хүбүүд басагадһаа буряад гэһэн өөрын маяг тухай һурадаг гэжэ Чингис хөөрэнэ. Тиихэдэнь харюусаха, харуулжа үгэхэ юумэн үгы байдаг. У меня особого и не было стремления или вообще даже, скажем, какой-то работы над тем, чтобы именно национальный какой-то колорит внедрять. А вот пришли вот ребята, которые сказали: «Вот мы хотим так, хотим так». И началась работа, которая до сих пор идёт, и я только сейчас, вот уже прошло полгода, только начал разбираться, где буддийская отличается символика, где бурятская, где ещё какая-то. Потому что вот, я думаю, рядового человека спросить, где какой бурятская, монгольская или казахская или прочее, он не разберётся вообще. И столкнулся с той ситуацией, что как бы надо разбираться, и чтобы не было путаницы какой-то. То есть это тоже стимул пойти, почитать там. Я очень много материала, да, я Гэсэриаду сейчас почитал её вообще, то есть там ни разу не читал, оказывается, и очень много материала там вообще, то есть идейного какого-то такого, ну, очень много, оказывается, у нас скульпторов, художников, огромное количество, которых я не знал, о существовании которых. И поэтому как бы материала много для того, чтобы всё это через себя пропустить и уже проецировать на свои работы, татуировки. Хүршэ Монгол орондо шэбээс гэдэг тату зүйл тон дэлгэрэнги. Монголшуудай олониинь лэ тату хүүлгэһэн, теэд лэ өөрын маягтай, заабол Чингис хаан гү, али хас тамга гү оруулдаг. Тэндэ залуушуулшье, ахамад зоншье шэбээстэ ехэл онсо хандалгатай, теэд лэ монгол хүн гэһэн ойлгосоёо татугаар дамжуулгажа, омогорхожо хэнэ юм. Иимэшье аргаар харин буряад арад зоноймнай һүлдэ үргэгдэг лэ гэжэ найдахаар. «Дэнзэ» дамжуулга соогоо бидэ шэнээр гараһан клипүүдээр танилсуулжа байхабди таниигаа. Һаяхана Зэдын аймагай түрын дуулал дээрэ клип гаража түлөөлэгдэбэ. Хүгжэмынь Юрий Ирдынеевэй, үгэнь Матвей Чойбоновой, Виктор Лубсанов, Болот, Сэсэгма Сандиповтан, Чингис Иванов, Аюна Дарижапова дуушад дуулаба. Харая, шагная. Бидэ Зэдын аймаг ябажа, аялаад ерэбэбди. Тэндэһээ уг гарбалтай манай влогер хүбүүн Владимир Пономарёв тухай манай зураглал удаадахи дамжуулга соо харуулхабди. Танадтайгаа ходол холбоотойбди. Харилсая. Баяртай.